Kua feala pē ke tou ui te lakaga ʻaenī, kua lava te kinakina, he kua toka lelei te ʻu koga lalahi ʻo te gāue tapu. Mai tuʻa ki loto, kua fakafoʻou te ʻu faʻahi fuli neʻe kua maumau ʻo te fale lotu. ʻO lau pē ki ʻa māhina ʻe 10 neʻe tuʻulaki ai te gāue. Kua fakahaʻuhaʻu leva ke ʻosi te gāue. Ko tona ʻu koga ʻaē kei toetoe, ko te fakaʻosiʻosi pē leva te ʻu kiʻi pena tuʻusi. Faifaigaʻi pē tona ʻu kiʻi potu tonu ke fakaʻosiʻosi ki ai. Fai te pena tuʻusi ke toka lelei pea misa ʻi leva ʻi te Pāsikate. ʻE fuafua ki ʻa taʻu ʻe 40 talu te laga ʻo te ʻĒkelesia Fakaʻēpikopō, ʻaho nei ko he tahi paki foʻou kua tuku mai e te malumaluga ʻo te Fineʻaliki. Ko te ʻu gāue maʻuhiga ʻaenī, neʻe mole feala ke kakusia ai ia te tufuga ʻa te kau mātuʻa ʻāfea. Taku pē fakamālō ki te ʻAliki tana haofaki te hahaʻi ʻaenī, tana tou fai te gāue. Tahi potu, taku pē fakamālō mālie ki te kāiga ʻaenī, talu mai ʻanafea, tana tou tuʻulaki te gāue tapu. Logo te mamahi mo te kinakina ʻo te ʻu faigataʻa ʻe tau mo nātou, ka nātou tuʻulaki pē te gāue ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei. ʻI te vāhaʻa ka haʻu ʻe fakatoka ai te ʻu hekaʻaga ki loto, pea mo te ʻu fakatātā ki te ʻu setasio, ʻo fakalogo ai leva ki te fakatalitali ʻo te kāiga lotu ʻo te palokia ʻi te ʻaho lahi ʻo te Pāsikate.